ହାଏ ଫ୍ୟାମିଲି, କେନ୍ତା ଅଛ? ଭଲ୍ ଥିବ, ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେଁ କି ସଭେ ଭଲ୍ ଥିବ। ଆଉ ଇ ନୂଆ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥି ଆଏବାର୍ ଗୁଟେ ରିଜନ୍ ଅଛେ କି ଯେନ୍ ମୋର୍ ପୁରୁନା ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଅଛେ, ସେଥି ନୂଆ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ କ୍ରିଏଟ୍ କରବି ଆଉ ଛାଡ଼ବି ସେନେ, ମାନେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ବନାବି ଏଠାନେ। ଆଉ ଯେନ୍ଥିକି ସ୍କ୍ରିପ୍ଟିଂ ଦରକାର, ସେଥିର୍ଲାଗି ସ୍କ୍ରିପ୍ଟ ବନାମି, ଆଉ ସେନେ ଟିକେ ଲେଟ୍ ଭିଡ଼ିଓ ପୋଷ୍ଟ ହେବା। ଆଉ ଇଥି, ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥି ମୁଇଁ ଡେଲି ରୁଟିନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନେଇ ପାରବି। ଡେଲି ଦିନ ମୁଇଁ କାହିଁ ଯାଉଛେଁ, କାଣା ନି କାଣା କରୁଛେଁ, ସେ ଭିଡ଼ିଓ ମୁଇଁ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥି ବନେଇ ପାରବି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ କ୍ରିଏଟ୍ କରାହେଇଛେ। ଆଉ ମତେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ସବୁବେଲେ ଆଟାଚମେଣ୍ଟ ରହବାର୍ ଲାଗି ପଡ଼ବା ଏଥି। ଆଉ ତୁମେମାନେ ବି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ସବୁବେଲେ ଆଟାଚ୍ ହେଇକରି ଥାଇପାରବ ଇ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଦ୍ୱାରା। ଆଉ ଗୋଟେ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥି ଟିକେ ଲେଟ୍ ପୋଷ୍ଟିଂ ହେବା, ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ କ୍ରିଏଟ୍ କରବି, କାହିଁକି ସେଥି ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଲଗାମି ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ କରବାର୍ ଲାଗି। ୱିକଲି ବେଶୀ ନି ଆସେ ସେଥି, ଦୁଇଟା ମିନିମମ୍ ଆସିପାରବା। ଆଉ ଏଇଥି ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ସବୁବେଲେ କ୍ରିଏଟ୍ କରୁଥିମି ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ। ତ ତୁମେ ଏଥି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆଟାଚ୍ ହେଇକରି ରହିପାରବ ଆଉ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି, ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ଜାନବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଥି ମୁଇଁ ଟୋଟାଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଥି କହେବାର୍ ଅଛେ। ମୋର୍ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଟୋଟାଲି ଚେଞ୍ଜ ନି କରେ, ଏଥି ଓନ୍ଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ ଲାଙ୍ଗୁଏଜ୍ ଥି କହେବାର୍ ଅଛେ। ତ ଦେଖ, ନୂଆ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବ, ଆଉ ଟିକେ ଆଗଦି କେନ୍ତା ବଢ଼ବା ତୁମର୍ ଭାଇ, ଟିକେ ତାର୍ ଲାଗି ବି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ ବନାବ କି ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଆଏବା, ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ଆଏବା, ତ ଟିକେ ସେୟାର୍ ଫେୟାର୍ ଟିକେ କରିଦେବ। ତ ଇଟା ହିଁ କଥା କି ଦେଖୁଁ କାଁ ହଉଛେ। ନୂଆ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ତ ଖୋଲିଛେଁ, କେତେ ଦିନ ଯିବା ଆଗଦିଆ, କାଣା ହେବା, ହେଟା ତ କହି ନି ପାରେ। ଲେକିନ୍ ଜଷ୍ଟ ଟ୍ରାଏ କରୁଛେଁ କି ମୁଇଁ ବେଟର୍ ସୁ ବେଟର୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ଦେଇପାରିବି ତମକେ ମାନକେ, ଆଉ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ କରିପାରିବି ଠିକ୍ ଟାଇମ୍ ଥି। ପୁରୁନା ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଥି ତ କରି ନି ପାରେ, ଏଥି ହିଁ ସବୁବେଲେ ଆଟାଚ୍ ରହେମି ତୁମର୍ ସାଙ୍ଗେ, ଆଉ ତୁମେମାନେ ବି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ପ୍ରାୟ ଟାଇମ୍ ଆଟାଚ୍ ହେଇକରି ରହିପାରବ। ତ ଦେଖୁଁ, ଚଲ, ବାଏ।